Na vola na Same, wase 126. A Same ni cabecabe. Ni sa vakalesuya tale ko Jiova na bobula ni Saioni, eda a vakataki ira era sa tadra. Sa qai ka levu na dredre ena gusuda, ka levu na sere ena yameda. Era sa qai kaya ko ira ena veimatanitu, sa cakava na ka levu ko Jiova ena vukudra. Sa cakava na ka levu ko Jiova ena vukuda, eda sa marau kina. Mo ni lesu tale mai, Jiova, vei keimami sa vakabobulataki, me vaka na uciwai mai na mata ni ceva. O ira era sa tagi lako ni ra sa kabukaburaki voli, era na sere ga ni sa tatamusuki. O koya sa lako yani ka tagi voli, ni sa kauta na sore ni sila, ena lesu tale mai ena marau, ni sa kauta vata kaya mai na nona veivau sila. Wase 127. A Same ni cabecabe, a nei Solomoni. Kevaka sa sega ni tara na vale ko Jiova, era sa oca wale ko ira era sa tara. Kevaka e sega ni vakatawa na koro ko Jiova, sa yadra wale ko koya na ivakatawa. Sa sega ni yaga ni dou sa sou ena mataka, ka berabera ni vakacegu tiko, ka kania na madrai ni oca, ni sa vakamocei ira ga sa lomana ko koya. Raica, na gone era sa nona isolisoli na Kalou, kei na vua ni kete sa kena isau ni ka vinaka. Me vaka na gasau ena liga ni tamata kaukauwa, sa vaka kina na luvedra era sa cauravou tiko. Sa kalougata na tamata sa sinai kina na nona taga ni gasau. Era na sega ni madua rawa, ni ra na vosa vei ira na nodra meca mai na matamata ni koro. Wase 128. A Same ni cabecabe. Sa kalougata ko ira kece ga era sa rerevaki Jiova, ko ira era sa lako voli ena nona sala. Ni ko na kania na cakacaka ni ligamu, o na kalougata, ka ko na vinaka tiko. A watimu ena vaka na vaini sa vuavua e nomu loma ni vale. A luvemu era na vaka na olive, ni ra sa tiko volita na nomu tepeli. Raica, ena kalougata vakaoqo na tamata sa rerevaki Jiova. Ena vakalougatataki iko mai Saioni ko Jiova. Ia ko na raica ni sa vinaka tiko ko Jerusalemi ena veisiga kece ga ko bula kina. Io, ko na raica na luvedra na luvemu, me yaco ga na vakacegu vei ira na Isireli. Wase 129. A Same ni cabecabe. Me ra kaya mada ko ira na Isireli, sa vakavuqa na nodra vakararawataki au mai na gauna kau a cauravou kina. Sa vakavuqa na nodra vakararawataki au mai na gauna kau a cauravou kina. Ia era sa sega ni gumatua rawa vei au. Era sa cukita na dakuqu ko ira na daucuki. Era sa vakababalavutaka na nodra itovo. Sa yalododonu ko Jiova. Sa cebe drutia laivi na ivau ni tamata ivalavala ca. Me ra vakamaduataki e vakalesui ki muri ko ira era sa cati Saioni. Me ra vaka na co mai na dela ni veivale, o koya sa malai yani ni sa sega ni tubu vinaka. Sa sega ni tawa kina na liga i koya sa dau tamusuki sila, se na lomasere i koya sa vau sila. A ra sa sega tale ga ni kaya ko ira era sa lako voli kina, me vakalougatataki kemudou mada ko Jiova. Keitou sa vosa vakalougatataki kemudou ena yaca i Jiova. Wase 130. A Same ni cabecabe. Mai na wai titobu kau sa tagi vei kemuni, Jiova. I Jiova, mo ni rogoca na domoqu. Me vakarorogo na daligamuni ki na domo ni noqu masu. Kevaka ko ni sa nanuma, Jiova, na ivalavala ca, o cei kemuni na Turaga me na bula rawa? Ia sa tiko vei kemuni na loloma mo ni vakarokorokotaki kina. Au sa waraki Jiova, sa wawa tiko na yaloqu. Kau sa nuitaka me na yaco na nona vosa. Sa yadrava vakalevu na Turaga na yaloqu, ka vakalailai na nodra yadrava na mataka na ivakatawa. Io, na nodra yadrava na mataka na ivakatawa. Me ra nuitaki Jiova ko ira na Isireli, ni sa tiko vua na yalololoma, ka sa tiko tale ga vua na bula levu. Ena vakabulai ira na Isireli ko koya mai na nodra ivalavala ca kece ga. Wase 131. A Same ni cabecabe, a nei Tevita. I Jiova, sa sega ni viavialevu na yaloqu. Au sa sega tale ga ni mata viavialevu. Au sa sega tale ga ni bolea na ka levu, kei na ka sa dredre meu kila. Sa dina kau sa vakamalumalumutaka ka vakadula na yaloqu, me vaka na gone sa kali vei tinana. Io, sa vaka na gone sa kali na yaloqu. Mo nuitaki Jiova na Isireli, mai na gauna oqo ka sega ni oti. Wase 132. A Same ni cabecabe. I Jiova, mo ni nanuma ena vuku i Tevita, na nona rarawa kece ga, ni sa bubului vei Jiova ko koya, ka ia na veiyalayalati kei koya na kaukauwa i Jekope, ka kaya, au na sega mada ni curu ki na vale laca kau sa tiko kina, se cabe ki na noqu imocemoce. Au na sega ni solia na mataqu me moce, se na dakudaku ni mataqu me sosovu. Ia kau na kunea mada e liu e dua na yasana me nei Jiova, io, e dua na itikotiko me nei koya na kaukauwa i Jekope. Raica, eda a rogoca ni sa tiko mai Efiraca. Eda a kunea ena dua na were mai veikau. Eda na curuma na nona vale. Eda na cuva ki na itutu ni yavana. Mo ni cabe cake, Jiova, ki na nomuni vakavakacegu, oi kemuni kei na kato ni nomuni kaukauwa, me ra vakaisulu ena yalododonu ko ira na nomuni bete, ka kaikaila e na reki ko ira na nomuni tamata yalosavasava. E na vukuna na nomuni tamata ko Tevita, me kakua ni gole tani na matamuni mai vua ko ni a lumuta. Sa bubului vakaidina ko Jiova vei Tevita, e na sega ni lesu tani mai kina. Mai vei ira na vua ni yagomu ka'u na vakatikora na kemu isosomi e na nomu itikotiko vakaturaga. Kevaka era na vakabauta na noqu veiyalayalati ko ira na luvemu, kei na noqu vunau ka'u na vakavulica vei ira, e na tiko tale ga ko ira na luvedra ka sega ni mudu e na nomu itikotiko vakaturaga. Ni sa digitaki Saioni ko Jiova. Sa vinakata ko koya me nona itikotiko. Oqo na noqu ivakavakacegu ka sega ni mudu. Au na tiko ga eke, ni'u sa vinakata. Au na vakalougatataka vakalevu na kena kakana. Au na vakamamautaki ira na nona dravudravua e na madrai. Au na vakaisulutaki ira tale ga na nona bete e na bula. Era na kaikaila tale ga e na reki na nona tamata yalosavasava. Au na cakava me kubu mai kina na ileu i Tevita. Au sa vakarautaka na cina me nei koya ka'u sa lumuta. Au na vakaisulutaki ira na nona meca e na madua. Ia, e na serau tu e na uluna na nona isala. Wase 133. A same ni cabecabe a nei Tevita. Raica, na kena yaga kei na kena matavinaka, ni ra sa tiko vakalomavata na veiwekani. Sa vaka na ilumu talei e na uluna, ka tiriva na kumina, io, na kumi i Eroni, ka sa tiri sobu ki na tutu ni nona isulu. Ka vaka na tegu mai Erimoni, ka lutu sobu ki na ulunivanua ko Saioni. Ni sa vosa ko Jiova me yaco mai kina na ka ni veivakalougatataki, io, na bula e sega ni mudu. Wase 134. A same ni cabecabe. Raica, dou vakavinavinaka vei Jiova, oi kemudou kece ga na tamata i Jiova, sa tu e na vale i Jiova e na bogi. Dou dodoka cake na ligamudou vaka ki na yasana tabu, ka vakavinavinaka vei Jiova. Me vakalougatataki iko mai Saioni ko Jiova, o koya ka buli lomalagi kei vuravura. Wase 135. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Dou ia ki na yaca i Jiova na vakavinavinaka. Dou ia na vakavinavinaka, oi kemudou na tamata i Jiova, oi kemudou sa tiko e na vale i Jiova, e na loma ni bai ni vale ni noda Kalou. Dou ia na vakavinavinaka vei Jiova, ni sa yalovinaka ko Jiova. Dou seretaka na yacana, ni sa ka vinaka. Ni sa digitaki ira na Jekope ko Jiova me nona, io, na Isireli me nona iyau talei. Ni'u sa kila sa levu ko Jiova, io, na nona Turaga sa uasivi vei ira kece ga na kalou. A ka kece ga sa vinakata ko Jiova sa cakava ga, mai lomalagi kei vuravura, e na wasawasa kei na wai titobu kece ga. Sa vakuvuya cake na kabukabu mai na yalayala kei vuravura. Sa cakava na livaliva me tau kina na uca. Sa kauta mai na cagi mai na nona lololo. O koya ka vakamatea na ulumatua mai Ijipita, na tamata kei na manumanu tale ga. Ka sa tala na ivakatakilakila kei na ka vakurabui e na nomu loma ni vanua, Ijipita, vei Fero kei ira na nona tamata kece. O koya ka mokuta na veimatanitu lelevu, ka vakamatei ira na tui kaukauwa. Ko Sioni na nodra tui na Amoraiti, kei Oki na tui Pesani, kei na veimatanitu kece ga mai Kenani, ka sa solia na nodra vanua me ivotavota, me nodra ivotavota na nona tamata na Isireli. A yacamuni, Jiova, sa na sega ni oti. Io, na kemuni vakananumi, Jiova, ki na itabatamata kece ga. Ni na lewai ira na nona tamata ko Jiova, e na veivutuni tale ga e na vukudra na nona tamata. A nodra matakau na veimatanitu na siliva kei na koula, na cakacaka na liga ni tamata. Era sa vakagusuna, ka ra sa sega ni vosa rawa. Era sa vakamatana, ka ra sa sega ni rai rawa. Era sa vakadaligana, ka ra sa sega ni rogo rawa. Ka sa sega na icegu e na gusudra. O ira era sa cakava era na tautauvata kei ira. O ira kece tale ga era sa vakararavi vei ira. Dou vakavinavinaka vei Jiova, na mataqali i Isireli. Dou vakavinavinaka vei Jiova, na mataqali i Eroni. Dou vakavinavinaka vei Jiova, na mataqali i Livai. Oi kemudou sa rerevaki Jiova, dou vakavinavinaka vei Jiova. Me vakavinavinakataki ko Jiova mai Saioni, o koya sa tiko mai Jerusalemi. Dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Emeni.